घर की जो गृह लक्ष्मी रे नी, वा सुबह जैसे ज उठे, उठता खेप महासंग्राम उकी जिंदगी में चालू हुई जाए है। मित्र हुण, सबसे पहला तमाम दर्शक मित्र हुण का इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। आज जो हूँ बताई रह्यो है, यो हमारी भाभी, हमारी बहू, हमारी पत्नी, हमारा घर में रहने वाली तमाम महिला हुण, सबका घर में रहने वाली महिला हुण का साथ में होने वाली एक छोटी सी परेशानी है कि हम उनी परेशानी के कैसे समझी सकता है, हम उनी परेशानी में अपनो हाथ कैसे बटाई सकता है। सुबह जैसे ही उठे, जल्दी जल्दी ब्रश करे, ब्रश करन जद तक झाड़ू हाथ में लीकन पूरा घर की साफ सफाई करे। अब हूँ तमारे यहाँ यूं नहीं की रह्यो है कि तम उनका हाथ में से झाड़ू छोड़े लो न कि गृह लक्ष्मी आज तू बैठी जा ने हूँ झाड़ू लगाऊं, मगर मालूम है तम नहीं लगाओगा, अन अपने लगाणो भी नहीं। अपने तो अपन उनकी कसे मदद करी सकता है, वा हूँ तमारे बताऊंगा, अभी आगे बताऊंगा। जैसे झाड़ू लगाए, अन जद तक आयाड़ी सासू जी के याद आई जाए कि सीहोर वाला महाराज ने जल्दी उठीन भगवान की पूजा पाठ करने को कियो है, अन व्याड़ी सुसरा के चाय चावा मंडी जाए, अन आयाड़ी पति देव का गरम पानी पीने का लिए, सासू का गरम पानी नहाने का लिए, आयाड़ी बच्चा ना का जल्दी उठाना है, उनका ब्रश में पेस्ट लगाणो है। हाँ, ब्रश में पेस्ट, नहीं कि पेस्ट में ब्रश, हाँ, दोई में जो लगाणो है, उनका हाथ में थमाणा, उनका हाथ में पानी को गिलास देणो, चरू देणो, उन कहणो कि बेटा उठा जल्दी, थारी स्कूल की बस आई जाएगी। गृह लक्ष्मी ना के देखो उठीन महासंग्राम, महासंग्राम। आयाड़ी जद तक सासू चिल्ले री, कई हुयो म्हारा गरम पानी को, कई हुयो, कद नहुआ न कद पूजा पाठ करूआ। सुसरा जी व्याड़ी घर में चक्कर लगी रहा है, चाय दी दे जल्दी। बच्चा बच्ची ना नहाया न, उठी न, मतलब ब्रश करियो न, उनके गरम पानी चाहिए नहाने का लिए। और भगवान, जानी देखो, सबका जल्दी, सबका जल्दी, सब्जी काटनू जल्दी, बच्चा ना का टिफिन तैयार करना। पर यहाँ की जगह अब तम अपनो एक काम करी सकता है, उनी गृह लक्ष्मी का लिए अपना घर में गीजर लगी सकता है। तो अपनी जी के नहाने का लिए, पिताजी के नहाने का लिए, बच्चा के नहाने का लिए, जो उठीन सवेरा सवेरी जल्दी उनका गरम पानी चाहिए, उना गरम पानी की जरूरत हम गीजर का माध्यम से पूरी कर सकता है। हाँ, सबसे सुरक्षित न आसान तरीको न कोई ज्यादा बहुत महंगा मोल को नहीं है। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर शोरूम, बाईपास चौराहा, शिप्रा। होम डिलीवरी फ्री। आप तो बस हुकम करो कि कां को गीजर चाहिए, नीचे दिया हुआ नंबर पे संपर्क करी के अपनो ऑर्डर लगाओ। अने अपनी धर्म पत्नी, अपनी भाभी, अपनी बहू के कईं तो काम में आओ। ए, जमीन जायदाद पैसा कौड़ी बहुत है, पर परेशानी, अपना आयाड़ी पैसा कौड़ी न जमीन जायदाद बहुत है न, उके गृह लक्ष्मी के आयाड़ी परेशानी बहुत है। तो कुछ इस तरह की परेशानी हम उनकी दूर करी सकता है। तो भैया, अपन ने गीजर लगाई दियो, तो उनकी आधी माथा फोड़ी हुई गी बंद। अब मजा में शांति से हुए न, गिलखा गिलखी काटीन, बच्चा ना की सब्जी बने, सबके चाय पानी दी के, अन जद तक आयाड़ी सब नहावा धोवी कर लेन, आखो बाथरूम भर दे लत्ता से, कपड़ा रोज। अब पहला का जमाना में 8-8 10-10 दिन तक नहाता नहीं था, ने रोज लत्ता नहीं बदलता था, ने अबे तो भले काम कोई कोड़ी को नहीं, फुर्सत घड़ी की नहीं, कपड़ा रोज सवेरे उठी नहीं लेन बदली दे। अन वा देखे तो बाथरूम में जब जाए नी, घर को काम काज निपटे न, तो ओ बाप रे, कईं नहीं कोई के, करेगी वा तो, उको धर्म है, वा निभाई रही है, पर अपन अपनो धर्म निभाई रहा कईं? अपन अपनो धर्म निभाई रिया कईं, उकी मदद करी रिया कईं, गृह लक्ष्मी की करी रिया कईं? करी रिया हो तो उका बहुत अच्छी बात है, साधुवाद है, पण जो नी करी रिया, बहुत नी करी रिया है, सही की रियो हूँ। तो वा जब देखा कि बाथरूम में तो लत्ता को ढेर पड़्यो रे भगवान, तो काचा पाका मन से भीड़े बापड़ी ने धोवे। एक दिन लत्ता धोईन देखो, तमारे जद मालूम पड़ी जाए, आटा दाल का भाव मालूम पड़ी जाए। न या मदद करी सकता है हम। फिर श्री गणेश प्लाजा शिप्रा द्वारा आपका जनहित में जारी ने एक सुझाव कि उनका लिए वॉशिंग मशीन लाई के रखी दो। कां की भी कंपनी की बढ़िया से बढ़िया वॉशिंग मशीन होम डिलीवरी फ्री का साथ में श्री गणेश प्लाजा उपलब्ध करी रियो है भाई बेन हुण का लिए। ने अपन ने उनका लेन दे दी वॉशिंग मशीन। आसा दो एक छोटा छोटा आयाड़ी वे तमारे रोज के, वॉशिंग मशीन ली दी, उका बाद की बात बताई रियो हूँ। ये दो सामान तो तमने ली लिया, बहुत साधुवाद उका लिए। अब आयाड़ी देखे तो उके याद आई, जैसे ज लत्ता धोई निमटी कि आटो तो खाली सांझे रोटी होई इतरो ज है। वो माजीड़ा अब कईं नहीं, ये तो ड्यूटी चली गया, ये तो फलानी जगह काम पे चली गया, ने सासू सुसरा से पोटली तोकाय नहीं, ने हूँ के चक्की पे जानो नहीं, तो कईं करां? तो उनके फोन लगाओ तो वे व्याड़ी फोन पे खाऊं खाऊं करा, कईं है? दादा के आटो खतम हुई गयो, आटो खतम हुआ वालो, तो थारे पहला कहने की नहीं बने, 2 दिन पहला कहनो चाहिए ने, यो फलाणो ढिंको ने, मारे बहुत काम है ने, मार से नहीं बनेगी ने। तो या माथा फोड़ी, घर की आटा चक्की लेके ने या माथा फोड़ी को भी पाप काटो होगो। हाँ, एक आटा चक्की लेन दी दो ने, उनके जदे जरूरत पड़े, जदे पीसी ले। तो मित्र हुण, असी छोटी छोटी हम वस्तु ना उनके दी के ने उनकी बहुत परेशानी ना कम करी सकता है। तो ऐसा नहीं है कि खाली वीडियो देखीन दांता काढ़ी करीन हम भूली जावां, हमारे इका पर अमल भी करनो है। फूल नी न फूल की पांखड़ी, एक दो तीन चीज, मने अभी आपके गीजर बतायो, मने आपके लत्ता धोवा की मशीन बताई, मने अभी आपके आटा चक्की बताई। तीनी ली लो, तीनी ली लो, मोको बहुत अच्छो है। अन तीनी नी लेवाय तो दो ली लो, न दो नी लेवाय तो एक ली लो, न एक नी लेवाय तो राम राम। पर कोशिश करीन जल्दी से लीकेन उनको कईं न कईं अपने हाथ बटाणो है यार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर शोरूम, बाईपास चौराहा, शिप्रा। घर में काम आने वाली सुई से लगाईन हवाई जहाज तक की वस्तु ना एक जगह, एक छत का नीचे। वैवाहिक पैकेज फ्री होम डिलीवरी का साथ में उपलब्ध है। तो आइए और सेवा का मौका दीजिए, मौके का लाभ उठाइए। आपका मित्र इंदर पटेल। नमस्कार।